Accèdhâ masjid patao dhuli. Uki. Uki, guys. Iyâ, guys. Accèdhâ masjid, guys. Mè' pahelèng-lèngngaghi na'-kana', pa' la sè larang, iyâ sè larang ongghu. Arèya lebbi ghânteng daripada accèdhâ dhin istana. Arèya, coma sè arghâ saomplong, saomplongnga alias satèmbhâna rèya arghâna 150 juta. Saomplongnga tok 150 juta. Untuk dhin masjid padâ kan, asli padâ kan, coma laèn, Ka', lebbi ngaterap, lebbi ghânteng rèya. Arèya arghâna untuk rèya 200 juta. Bisa èbhidhâ'aghi bi' netizen kemma sè asli, kemma sè ta' asli. Kemma sè paraban, kemma sè janda. Bisa èbhidhâ'aghi bhuktè dâri ngarnabhâ, Ka'. Ngarnabhâ nèka, Pa', laèn ghi. Kaulâ tako' kèng lako akal-akal tok ka orèng, tako' kèng orèng ta' lem parcajâ. Napa? Cè' telèksèr, Ka'. Pa' cè' telèksèr, Ka'. Cè' jhellingnga tek-tek ghenit, Ka', jhughâ. Laèn, kan? Sè 200 juta. Sè 200 juta saomplong. Untuk ibu di rowa 150 juta. Untuk roma 150 juta. Cè' jhellingnga ghenit, yo. Laèn. 100 juta, kan, Deng? Oh, positif 200 juta, Jang. Orèng karo, kok bhidhâ'aghi, orèng kok bhidhâ'aghi. 150 juta, 100 juta, kok bhidhâ'aghi. Serius, Rè? Arè kan? Arè kan sè bârâmpa sabbhân? Bisa bhidhâ'aghi, ya? Ya, kakè kan sebagai lako dina, kan? Sè bârâmpa rè mon sè roma rè, sè istana rè? 150. Oh, 150 juta, ya. Bisa bhidhâ'aghi, Bi, kan? Iya, iya. Ya, sudah. Sudah, berapa sudah? Sè 200. Laèn, kan? Yo, kita marè. Kadang, bisa dilihat. Tuh, tuh. Nèko, nè' pas kèng akal-akal bâb ngajhi, nè' ngajhi ta' ollè dusa. Dusa akal-akal. Positif. Dusa rajâ. Dusa. Nèkè apa tuh, kabeh, tèng, kabeh, situ, rè. Sejuta arghâna pala bâdâ mènta kok gratis untuk sè apolong kok ollè ghentèng seharga sejuta. Laèn. Emas. Emas. Konèng. Konèng kabbhi mènta, Mas. Iya. Engko' mènta konèng kan. Lah, iya. Bi' rèng-orèng soro bherri'an lho kok. Bherri' apa ya atas sing ane masjid, Jo? Iya, pokok kubah. Ku bherri' soro bherri' kubah iku, Lèng. Dek remel, Lèng. Itu lebih banyak. Iyo, iyo, mbok polè bi' kula ku bi' oke. Soro bherri' kubah. Eh, takalèng. Ada pesen, ada. Ada pesen. Oh, cuk, bunyi ada jadi. Jadi kurang 200 juta. Jadi dong. Iku laku boleh topukan yo, Bay, ta, ya? Ibu ni masih lagi, ya, ya, ya. Kok ajunan tupi, ajunan dua tak, kok ajunan tupi, peso, goreng, cong. Ajunan tupi, kok ajunan dua, nggak ada. Ada si paju sekali, sedih, cong. Salah lah tak nyombang, ya, Pak, kalau cak ngocak, oke. Tak meleh. Ya Allah. Tupi kamu harus 10, ada sebelah. Tupi, cong, satu sepuluh, ajunan satu tupi, ajunan dua, satu. Ada si paju, satu, cong. Ampun. Tanam si paju sekali, ada yang meleh sekali, gitu, ya. Pokoknya, orang minta kata alif, satu. Kita kikir, kita kikir bagi, seru. Kita salah, kikir. Lah, salah tak meleh, ya? Salah tak meleh. Allah. Tak bang nyombang. Bukan kok susah sih, mun alif. Kok tak ada yang meleh karena tak tupi. Kenapa kau orang poker penalti? Kau jangan aja otang, kau otang dari Malaysia, kau otang, kau. Aja ya? Ini serat gitu. Tadi mobilnya dari mana, Keng? Tapi dia ada kan, Cok. Dia kan modal punya, tapi satu set, satu set lagi itu kan, Cok. Aja, nah. Kok jual tak jual, juga bisa cek saham tangan di peset, Robi, orang. Terus aduh, anak. 200 juta. Tadi gagal Fortuner, ringan. Iya, masalah dia, ya, ya, yang setting kok, nanti bisa peset, Robi. Bisa peset. Iyâ, udah ya, guys, kèng coma ngabâlâ kok orèng atanya accè' polana. Jhâ' ghighir. Ta' iyâ, Lèng. Kakè atanya. Accè' lo pastè mon masjid ya accè'. Lem, accè' masjid ya ro patao spill lah. Iyâ. La accè' Eva taon biko. Ghighir pokon jhâ' ngabâlâ kèng atanya dhibi' kakè kabbhi ya. Wahai netizen, kakè atanya dhibi' accè' nga apa patao spill arghâna bârâmpa ni kabâlâ. Jhâ' ghighir ya 200 juta. Accèdhâ istana 150 juta. Bhidhâ'aghi.